Ning kha khuiyaba daogari, ang lai nuba bukhe sumuni, bului sini jang majang sisi. Jadu naiya naithao sisi, ang la niati bulai ja sisi. Sumu kha khula babu khening tini, bului sini jang majang sisi. Biar selai apa bicim da bai dong gino. Mai. Lahan sini. Ai joy. Come on. Come on. Come on. Come on. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Adai graji khanai gisim. Hurnatpi ha. Phaiba. आहा, जाने वालो ज़रा, रिटर्न आ रहा हूँ हुरनतपी से। देखो, जाने में था डाउन, अभी तो अप है, अप। ये लाठी लेके चलना पड़ता है। देखो, आजा, come on. चलो। Thangma nang du. Ayo. Aaja, aaja. फिर से उड़ चला। Wow. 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 Oi, jam khana jamya. Jamya ko, ko. Kaka suka sa orang. Come on. Sunot. Ya nong rau duda. Come on. Kan main rangdi ya sir. Baba! Ayo, Rangbi, ini music ada sih. Raya dong. Udan naga ku idan naga ku. Idan khai gase. Idan khai garo. Full. आजा। आजा। कैसा हुआ? थकान लग रहा है। थक गया ना? और ऊपर है। हालत खराब है? थका हुआ है ना? पूरा खत्म। भाई के सामने एकदम से खम्मा दे पूरा। Office pura saman ready selaikha, 9 baji ni soikha du gate rokong ha. Dada bisa ang temlang phone khlaidu. Prank nang dada. Musu doku bolai ta, apna doku dada, dada, musu doku. Hululu. Hello, sulululu. हेलो, सुलुलुलु। तुम लोग कहाँ में आता? हुरनतपी में आता। भागर लगता? हाँ लगता। सुलुलुलु।